अरे बप्पा, लड़कियो बोलइहैं, खाली से बैठे रहा जाए, देखा देखा जाए, चला जाए घरे। अरे भइया देखो, चाय पानी तो होइ गए, अब बिटियो का बोलाओ और देखा उखा जाए। जाओ मलकिन, जाओ बिटिया के बोलाओ। बच्ची, आओ, आओ, चली आओ। नमस्ते, नमस्ते। खुश रहो बिटिया, खुश रहो। भइया, इहे हुए बिटिया, देख लियो। अब भाई देखो, हमरे घर भरे तो लड़का पसंद है, अब बिटियो पसंद कइ लिए, तब फिर कुछ बात ही आगे बढ़े। हाँ, बिटिया तो हमहू पसंद बाय। बहिनी, तुम्हें पसंद है लड़का? ही लागे देख लियो। हाँ, नाही, जैसन हुए मुंह पर बताओ। अब हम काव कही मम्मी, तुम्हें काव पापा का पसंद हुए तो हमहू पसंद बाटे। देखो, मम्मी पापा का साथे नाही रखे जिंदगी भर, साथे तोहरे दुइ जने के रखे। दुइ जने आपन देखो, देख दाख लियो, ठीक ठाक हुए, ना हो जाओ, अलगे बतुआई लियो, पसंद हुए तो फिर हमरे सब हाँ करी। हमरे मम्मी पापा के पसंद है तो हमहू पसंद है। नाही बिटिया, ऐसन कुछ नाही है, ठीक है? तोहरे दूनो जने के साथे रहे के बाटे, तोहरे दूनो जने आपस में बातचीत कर लियो, और अगर ये हुए कि हाँ एक दूसरे के लायक हो तो आपन बात आगे बढ़ावा जाए। मम्मी पापा आज है, काल नाही रहिहैं। मम्मी, पसंद बाटे हमें। हाँ, तो हमहू का पसंद ही। और ये काम करो, फोन नंबर आपन दइ दियो, बाकी मम्मी उम्मी बतुआइन करिहैं तुमसे। अच्छा ठीक बाटे, अब्बै नंबरवा दे दीत है। अउर बताओ बिटिया, काव करत ही, कै में पढ़त ही शायद? बाबू साहब देखो, नर्सिंग में एडमिशन करवाए दिहन बाटे, आ पढ़ाई थे। तो बड़ी महंग पढ़ाई है, कतना फीस उस लागत होई? हे भइया, हमार उतनी औकात नाही है कि हम अतना महंगी महंगी फीस जमा कर पाई भाई। 1.5-1.5 लाख साली म लागी, बाकी हॉस्टल खर्चा और कुल खर्चा, ड्रेस खर्चा, दुनिया के लागी, तब कहाँ हम दे पाई भाई? अत्ता हम धनी नाही है। अरे, आप कंजूसी ना करो, आप जब सोचबो तब कुल कइ ले जाबो, कौनो बात नाही। आखिर में पतोहिया तो तोहरे पढ़ी, नौकरिया तनख्वाहिया आई तोहरे ही आई ना, कौन हमरे ही आई भाई? नौकरिया तो तोहरे ही आई, अपने बेटवो ना पढ़ौतेउ तू। अब वही काव कही, खर्चा उर्चा तो बहुत है भाई, अब काव कही। चलो बाबू साहब, ऐसन है ना कि जैसे एडजस्ट कर पावा जाई, करा जाई, फिर जब ब्याह हुआ है, करे खाए तब फिर बातचीत करब, तो फिर बताई वही लाग, अभी समझ लिया। काहे से हमरे बड़ी बहिन जौन है, वही कुल खर्चा पानी उठावत है, तो बाबू साहब वनहु से एक दाईं समझे विदा बहुत जरूरी है ना। लाओ, घर से दूर आइ गएन है, अब लगाई फोन, देखी का करत बाटे। घंटिया जात है, उठावत काहे नाही बाटे? हेलो। हाँ हेलो, पहचाने? हाँ, वही ना नंबरवा जब देवे रहा तो नंबर हम सेव कइले रहे ना। अउर कहो हाल चाल, का हाल चाल है? अउर बताओ, हाल चाल कैसन हो? हाल चाल ठीक है, का कही, मना कहत रहा आई तुम्हें देखी, ड्रेस में कैसे अस्पताले में जात है, कैसे लागत है सबके बीचे महिया, बहुत नीक लागत है सफेद सफेद ड्रेस। हमरो कामना रहा कि हमार मेहरारू वैसे साहेब बनी रहे, चार मनई आगे पीछे लागे, तब मजा आवे। कैसे मजा आई? तोहार दादा तैयारे नाहीं है खर्चवे दिए के हिया कि आगे कुछ पढ़ी लिखी, हमहू कुछ बनी, नौकरी चाकरी पाई, ढेर रुपया कमाई, अच्छा अच्छा जगह घूमा टहरा जाए, खावा पिया जाए। हमरो बहुत कुल तमन्ना रही, लेकिन तोहार दादा कुल पर पानी फेर दिहिन। अब मजबूरिया तो हइये है, जाहिर सी बात है, घरहू खर्चा है, बहिन का पढ़ावे का है, सब बीमारो रहत हिन, कमाई अत्ता कौनो है नहीं ज्यादा। खेती बारी में कतना आखिर में पैदा होइ जात है? धान वान पता नहीं, पानी बरसे न बरसे, का हुए, कतना भरे के पड़े, तब कैसे भाई, हाँ, हाँ, भर लिए कि जौन है पढ़ाई। अरे, अपने दादा से कह दियो, तोरे दादा कमाई है, कह दियो पढ़ावे, समझो। हमरे दादा पढ़ावे तो पढ़ाई ले जाते चुकते ना, लेकिन बियाह गौन करे का पैसा वैसा हइये नाहीं है उतना, आपन थोरे थोर बटोरत बाटे, फिर छोटकी बहिनिया के पढ़ावे के बाटे, तो कुल बहुत परेशानी है, छोटके भावे के पढ़ावत है, सबका पढ़ौते तो है, फिर खर्चा पानी अतना कुलिया रहत है। अब देखो, अब काव कही, अब कैसो पढ़ि पाओ, पढ़ो नहीं, आमदनिया तो नाही है हमरे यहाँ। अरे पदारथ भइया, बहुत दिन बाद ही आयो भाई, कहाँ ऊपर आयो तो? पता नहीं कहाँ ईद के चांद हो जात हो, अतना दिन से फोन करत करत, कहाँ हो, कहाँ हो यार? का करी मिट्ठू भइया, कामे काजे में ऐसे बाझ रहे के पड़त रहा, अब काव कही। अउर बताओ, बिटियवा के सदिया कहूँ तय वय किहो? बिटियवा के देखेन है, लड़कवा तो ठीक ठाक है, लेकिन वही कहत है पढ़ावे वाला खर्चवा नहीं दे पाइब। हम सोचे ना सदिया कइ दी तो आपन घर वाले बोझ उठइहैं, हम हल्लुक होइ जाबे। तो का भाई, माने तय वय किहो? अब तय वय का, बातचीत चलत है, दिन ठिकाना कौनो धय नाहीं गए है। अब कुल अगड़ित पेछड़ित है कि मान लिया सदिया कयू दियो, खर्चवा हमही देखे के पड़े, तब कैसे देख पाई भाई? तो यही नाते कुछ समझ में नाहीं आवत है। अरे तब हमसे बताए होतेउ, अतना बढ़िया लरिका है, काव कहियो, बिल्कुल धनी घर के है, जान लेव, करते उरते नाई, लेकिन अब हम कहि देब तो नाही नाही कह पइहैं। बहुत बड़ आदमी है, और खर्चा, तोहरे कहो दूनो बिटियो के पढ़ाई के खर्चा बा, दइ दिए हैं। उन्हें तो पढ़ी लिखी पतुआ चाही, उन्हें कुछ चाहबो नहीं करी, दहेजो ओहेज नहीं मांगते। वो कहते हैं खाली हमें पढ़ी लिखी पतुआ चाही बस। अरे पदारथ भैया, तब तो उन्हीं बतिया कराई देते हो। हाँ, ऐसन घरे शादी होइ जाए, तब तो हमार टेंशन ही खतम होइ जाए। पापा, हमार शादी देखे ना जाओ कहूँ। हम कहूँ करब नाई शादी वादी, जाने, हम करब तो जहाँ देखे हो वहीं करबे, बाकी हम कहूँ नाई करब वरब शादी। अरे तो देखबे तो किहे रहन, देखइ क तो पचासों जगह देखा जात है। जहाँ फाइनल होई तहाँ बियाह करब। अब ई कौन बतकही होय कि ऊ देखे चला आवे, मान लिया चलो फोन नंबर लइ लियो, अब उन्हीं से बियाह करबू, ई कौन बतकही होय? नाही पापा, वो हमें पसंद बाटे, उनसे हम बतवाइत बाटे, जानो, हम बियाह करब तो उन्हीं से करब, बाकी केहू से नाई करब। कहूँ बियाह उआह हमार देखे ओखे ना जाओ पापा, हाँ। ए सीमा, तैं चुप रह, चटर पटर चटर पटर बोल ना, जाने कि नाही? तैं इतना समझ नाहीं है तोकरे, वही लड़का है तैं। जहाँ हम बियाह देखे, तोकर बप्पा बियाह देखे, अच्छा देखे, वहीं बियाह करबे हम। जाने कि नाही? बड़ी प्यार मोहब्बत ना बड़ी बातचीत वाली होइ गई बाटे। पकड़ के टांग फाड़ के हम बाहर के वही लागे तहार, हाँ। मम्मी, हमरे समझ है कि नाही है, लेकिन हम बियाह वहीं करब, जानो। राम पदारथ भैया, चलो लड़का देखाओ, मैं ओका फाइनल करी हुए बहु रही। जानो, लड़के हुए, लड़के की बुद्धि है, न भी समझ नाहीं आगे पीछे। ठीक है मिट्ठू भैया, ऊ तो बिल्कुल जान लो घर के मनई हुए अपने। मम्मी, पापा से कहि दियो कि हमार बियाह देखे न जाए, हम केहू से करब वरब ना, लड़का हमका पसंद बाटे, जानो। चाहे वो पैसा दे पावे हमरे पढ़ाई लिखाई, चाहे न दे पावे, चाहे तू दियो चाहे न दियो, हम सब कुछ पढ़ाई लिखाई छोड़ दियब, जानो, लेकिन हम बियाह उन्हीं से करब मम्मी, उन्हीं से हम बियाह करब, बाकी हम केहू से न करब। जहाँ तोहार जबान है, वहीं तोहार जबान रहे। अब दोबारा हम ई बात तोहरे मुंह से नहीं सुना चाहित है, जानी कि ना? ऐसन तोहार जिंदगी बर्बाद होत देखब, कि तोहार जिंदगी बर्बाद हुआ हम तमाशा देखी? जहाँ तोहार बाप जात है बियाह देखे, चुपचाप मारि के, ठीक है, वहीं तू बियाह कर लियो। तोहार आँख दीदा फूटि गया है। हमार माई बाबू रे, हमें लड़िका नहीं देखाइन, और तू देखत है तोहार दादा कितने उम्र का है, और हम कितने उम्र के बाटी, लेकिन नहीं, हमारे मम्मी पापा जौन पसंद कैली, तौने से हम बियाह कैली हम। आज हम देखो राज रजित बाटे। कौनो प्रकार का हमें समस्या है, दिक्कत है, परेशानी है? कौनो परेशानी नहीं है। मम्मी, ई बताओ, तोहरे समझ नाहीं है? हम ऊ लड़का पसंद है मम्मी, चाहे उनके कुछ धन दौलत हुए, चाहे ना हुए, कुछ ना हुए, जाने, लेकिन हम बियाह उन्हीं से करब। आजकल के जुग जमाना में यहाँ धन से आदमी नहीं हुअत है, आदमी से धन हुअत है। चुप रहा, आपन जबान समेट के अपने जबानी में रहियो, जानियो। बहुत तू समझदार बाटू। हमार सपना रहा कि डॉक्टर बने, लेकिन इनके दिमाग महिया गोबर भरा है, बुद्धि नहीं है इनके, तनिको भर 5 पैसा कहिया। जाओ, अपन बात मानो, पापा के समझाए नहीं पावत बाटे। हेलो। हाँ, बताओ। बाबू, बतावे के ई बाटे कि हमरे मम्मी पापा दूसर लड़का देखत हन हमार बियाह करे के लिए। ई काहे कहिया? देख देखाई हमरे यहाँ बाय, बातचीत हमरे यहाँ बाय। पूछ गए रहा कि तुम्हें पसंद है नहीं बिटिया, तो हमरे सब कहबो किहेन पसंद है, तुहू कह्यो पसंद है। जब सब पसंदी के पसंदा होई गए, तब अब का अन्ते ही रहता है? और धनी घर पाई गए है, एकरे नाते करत बाटे, लेकिन हम बियाह कहूँ करब नाई, हम बियाह करब तो तुही से करब। अब भाई देखो, धनी घर मिल गया है तो जाओ कइ लियो भाई, तोहरो जिंदगी और बढ़िया हो जाई। मोहाई तो हमहू तुहैं, लेकिन अब का कह सकित है, अब उतना हमरे नाई धन दौलत है कि पढ़ाई लिखाई पाइब, नौकरी उकरी देवाई ले जाब भाई। तो अब जस सोचो तस करो। सोचब वोचब कुछ नहीं, हम बियाह करब नहीं, हम करब तो तुही से करबे, चाहे दुनिया में चला जावे दिया कि हम हमार बियाह, लेकिन हम नहीं करबे। अब मान लिया हमसे बियाहवा करबू तो एक बात जान लो भाई, पैसा कौड़ी हमरे है नहीं, आधुनिक सुविधा कौनो घरे है नहीं। हमरे हिया उहे है कि भैंस बान्ही है, गोबर पाथे के परी, कुल करे के परी भाई, खेती किसानी वाला घर हुए, पढ़ाई लिखाई पाइब नहीं कि साहेब होइ जाबू। तो भाई हमरे यहाँ तो समस्या हुई, तुहैं रही तकलीफ। तो ना हो, ठीक है, मोहात ही हो, हमहू चाहत रहन बियाहवा तुही से करी, लेकिन अब भाई देखो केहू ठीक मिलत है तो कइ लियो, काव कही, तू खुश रहो, ये हमहू चाहित है। तब हम तुमसे अलगे होइ के नाई खुश रह पाइब, जानो। देखो, अगर तू हमें मोहात ही हो, ठीक है, तो हमार कहा मानो, तू बियाह जहाँ तोहरे महतारी बाप तय करे, वहीं लो कइ। समझो, महतारी बाप जौन तोहार करिहें, अच्छे करिहें, महतारी बाप के बुरा नाई चाहते, जानियो, तो जौन आपन कहाँ जहाँ करत हुए, तहाँ जाओ कइ लो बियाह, हमें जाओ भूल। हाँ बाबू, तो एक बात तू हमार सुन लियो, तुहका तो हम सात जनम तक नहीं भुलाए पाइब, और बियाह हम वहाँ करब नहीं जहाँ हमार बाबूजी गए देखे, जानो। हम माहुर खाइ लियब, ठीक है, अपन जिंदगी खराब कर दियब, अपन जिंदगी गंवाए दियब, लेकिन हम बियाह कहूँ नहीं करबे, करबे तो तुही से करबे। बाबू, हम बतुआत बतुआत घरे आई गए बाटे, मम्मी हमरे हई नहीं घरा, जानो लागत ठीक है मम्मी, अब जौन तू कहबो तौने करब। लेकिन लड़कवा काव करत है? लड़कवा कुछो नाहीं करत है, लेकिन धन दौलत अधिकार है, जानियो, बढ़िया है, परिवार भी बढ़िया बाटे। ठीक है अम्मा, तब ये काम करो, उनके नंबर हमें दइ दियो, बतवाई उनसे, होइ सकत हमार जियरा लाग जाए तो और अच्छी बात है। हाँ ठीक बाटे, नंबर बरे तोकरे बप्पा का आवे दे, नंबर देवाई दे, और बातचीत तैं कर, बढ़िया से बात करे, जाने कि नहीं? लड़का भले नाहीं कुछ करत बाटे, कम से कम तोका पढ़ाई लिखाई देहे परिवार वालन के, नौकरी चाकरी लाग जाई, चार पैसा तोकरे हथवा में रही, तो फिर लड़कवा करे कुछ चाहे ना करे, तोकरे सथवा रही, वही बहुत बड़ी बात बाटे। जाने, रानी बन के रहबे, रानी। ठीक है मम्मी, हम बढ़िया से बात करब। अब जैसे तोहरे पाँव कहबू वैसे हम बतुआब, उहई करबे। अपने मन का मम्मी कुछ न करब। हाँ तो तोर पापा गए, कुल तय तमाम कइ आए बाटे, दिन ठिकाना धइ उठा है, गए बाटे कहा से लाओ टेंट वाले यहाँ से टेंट वेंट बनवाई गई, जनरेटर बनवाई गई, और सब मिठाई उठाई कारीगर वारीगर यहाँ सबके यहाँ गए कि लाओ आज बनवाई दी, दिनों नीक बाटे, तो बनवाई के जब अब्बा आवत है तब हम तोका नंबर देवाई गई थे। जाने अमीर के बात करे, तनको लप्पू चप्पू वाली बात न किहे, जाने ना तनको एटीट्यूड दिखाए, बहुत नॉर्मल होई के बात करे, काहे से परिवार बहुत बढ़िया मिला, ऐसन परिवार मिलिहै नाहीं, बहुत किस्मत से मिलत बाटे परिवार, जानियो। ठीक है अम्मा। हेलो बाबू। हाँ बोलो। ये काम करो ना, तू चला आओ, हमें भगाए ले चलो। ई तो नाहीं होइ सकत हमसे। देखो, जौन हमरे महतारी बाप कहिहैं, हम ओतने करब। और हम अपने महतारी बाप के इज्जत गंवाइब नाहीं, समझो? पता नाहीं कैसन तू बिटिया है कि जौन सोच ले कि भगाए ले चलो। ऐसन तू सोच कैसे लियो? तो भगाई के नाहीं लइके चलबो, तो बियाह कइके लइ चलो ना। अब बियाह का मने दुइ दुइ बारात तोहरे हियाँ आई, जब एक ठो दिन ठिकाना धरा है, जहाँ बियाह करत है, तहाँ बियाह करो, जाओ। भाई, हमार तोहार नाहीं अब चल पावत, अब का करी? हम तो चाहत रहन रहो, देखे आए रहन, लेकिन अब तोहरे दादे तो इनकार कइ दीन। हमरे तो दादा हाँ किए रहे। हमरे दादा नाहीं मानत है, तब्बे तो हम कहित बाटे कि हम वही करब नाहीं बियाहवा, चाहे जवन होइ जाए, चाहे हम मार डारे, काट डारे, हमार लशिया कइ दिए, तब्बो हम वही बियाहवा नाहीं करब, तो नाहीं करब, नाहीं करब, नाहीं करब, नाहीं करब, जानो, हम बियाह करबे तो तुहसे करबे। हमें एतराज थोड़े है भाई, तोहरे दादा माई दूसरे दिन तय कइ दीन, देख, दिन ठिकाना धइ दीन, सुना है कुल बनावे नावे लागे हैं, सट्टा उट्टा सब कुछ। तो भाई हम का कह सकित है? अब जौन होए के रहा, होइ गए, और अब कुछ होए भरे खाए नाहीं, ठीक है? अब जहाँ होत है, तहाँ चुपाए मारे कइ ले, और का कह सकत हो? अब हमरे हियाँ करते तो भाई हम तो कइ लीत, नाहीं पढ़ाए लिखाए पाइत, गरीब मनई है, लेकिन कौनो बात नाहीं है, हम तो तैयार रहबे की हम, लेकिन अब गरीबे के कदर नाहीं है, हमरे हियाँ नाहीं करिहै तो का करी? ठीक है, अच्छा, तब अब देखो हमरो तिरिया चरित्तर। रहो, रुको, अब हम मामला फिटियाइत बाटे, टेंशन ना लियो। तोहरहू सब का सोचबो। धरे ही वनका नंबर, अब उनकी लगे हम फोन लगाइत है। आय, फोनवा काहे नाहीं उठावत है? दुइ बार लगाए चुकेन, घंटी पूरा पूरा जात है, उठैबे नाहीं करत है। आज जब तक नाहीं उठाई ली है, तब तक हम फोन लगाइब। हे भगवान, भगवती माई उठाई लेते फोनवा तो बहुत नीक रहा। सीधे हम 1.25 किलो लड्डू चढ़ाई तोहरे स्थाने पर। हेलो। हाँ, का हाल चाल है? बिल्कुल रहाई सुनाई है का? अरे कुछ ही दिन के बात ही है, हमरे यहाँ कुल बन हुए नहीं गए, वीडियो कैमरा और जनरेटर और हलवाई सलवाई कुल बन गए। तोहरे यहाँ कुल बन गए कि नाहीं अभी? हाँ, बनवाए तो कुल हमरो यहाँ जात बाटे, लेकिन हम सोचत रहेन हैं कि तूसे एक ठो बात ही बतावे के रहा, बताई कि ना बताई? अरे बताओ, बताओ, ऐसन कौन बात होई गए? कुछ विशेष आइटम चाहिए भाई, का भेजवाई दी? नाहीं, ऐसन कोनो विशेष आइटम नाहीं चाहिए हमें। ठीक बाटे, हम बतावा ही चाहत रहन तुमका कि जहाँ हमार पहले बियाह तय रहा, हम उनसे बतुआइत बाटे। तो ठीक है, बतुआओ, हम बतुआए से रोकेन थोड़ा है, देश दुनिया सबसे बतुआओ, बतुआने का, वो से बिल्कुल बतुआओ। बतुआए के मतलब ही बाटे हमार कि हम उनका मोहाइत बाटे बहुत ज्यादे, जानो, तो हम बियाहो उन्हीं से करबे। तो एका तुम्हें पहले में बताओ चाहत रहा, अब जब कुछ तय तमाम कर उठा, सब बयाना दे उठा, तब तू बतावती हो। अतना दिन से आखिर में हमहूँ से बातचीत करत रही हो, तब तू नहीं बता पाए रही हो। घरा भर हमरे सब हमें धमकियाए रहे, डेरुआए रहे कि कोनो बात कहू ना, लेकिन अब हमरे नाई रहाइस रह गए तो हम कहेन लाओ बताई दे, हम बियाहवा करबे तो उन्हीं से करबे बियाह। तो ठीक है भाई, हमार कौन बात है, उ सच कह दी थी, जाओ वहीं करो जहाँ करो, जबरदस्ती थोड़े हम बियाह करे आइब। पदार्थ भैया के बताई दी थे, संदेस तोहरे यहाँ दे दिया था, वही तय कराए रहे, उन्हें बताई दी थे कि भैया ऐसे ऐसन बात ही है, और बल्कि तोहरी रिकॉर्डिंग सुनाई देबे कि बिटिया अस कहा थी, अब हम तो बियाह नाहीं करबे, अब जहाँ मर्जी हो तहाँ करें तोहरे महतारी बाप। ई बताओ, आज 2 महीना से हम तुसे बतुआइत है, जौन में बतुआइत है, तुहे नहीं समझे के चाही, तू तो समझे के चाही, नासमझ तो हो नहीं, लड़िका तो हो नहीं, दूध भरे कहिया। तो तू 2 महीना से बतुआते का करे रही हो? जब तू जानत रही, तू अंते मोहाती, अंते बतुआती, तुमसे का करे बतुआत रही हो? तो 2 महीना तू नहीं बता पाए रही हो, चली हुआ गिचिर गिचिर बतुआए, चलो रखो फोन, न करब बियाह तोहरे इहाँ, हम लोग बाबू जनी मिली हैं। हाँ ठीक बाटे, रखो। गुड, बहुत बढ़िया किया। हे मिट्ठू भैया। हाँ भैया पदार्थ, आओ, आओ, बड़े मौके पर आयो। ऐसा मिट्ठू भैया, एक नाते हम केहू के रिश्ता उश्ता करावे में बाझित नाहीं। जिंदगी में पहली बार तू खास रहे हो, तो हम रिश्ता कराए ना, होइ गए, हमार नाक कटि गए, उछल गए हमार पगड़ी। अरे का भा भैया पदार्थ, का वैसन होइ गए? जौन नाहीं होइ तौन होइ गए, समझो? उसट होइ गए शादी। इतना मेहनत से कराए ना शादी, उसट होइ गए 2 मिनट मा। उसट होइ गए? ई काहे उसट कह दीन? का बात है, तो हमें ज्यादा दान दहेज दे वाला केहू मिल गए का, का बन है? दान दहेजे खातिर नाहीं उसट भए। तोहार बिटिया फोन किहिस है, सारी रिकॉर्डिंग हमरे पास भेज दीन। तोहार बिटिया फोन कइके कहिस है कि पहिले वाले से कहूँ बतुआत है, वो बियाह उनसे नाहीं करिहे, वो पहिले वाले से करिहे। का कहे, वो अइसन कही? रुको, इन्हें काट ढारी थे आज। बताओ, कितना मेहनत से इतना बढ़िया घर तय किए रहन और इन्हें कुछ समझ में नाहीं आए। ए सिमवा! मिट्ठू भैया, ये कहे आए रहन, कहिन जाओ, कही दियो उसट है, तो बताई देन तुम्हें भैया। अभी शादी उसट होइ गए, अब तू जानो, तोहार काम जाने, और हम चलेन अपने घरे। बड़े दबाव कराए रहन। देख लियो, जिंदगी में ना ऐसन लड़का पइबो, ना ऐसन घर पइबो, लेकिन उहे हुए भाई, जेकरे किस्मत में जौन लिखा हुई, वह तो हुई। सीमा, ना सुनत है रे? का हुआ मम्मी? भौजी हमार माई, तो का फोन कइके बताई है? जब मम्मी, हम तूसे 50 दफा बतावत रहन, पापा से बतायन, तोहरे दूनों जने नाहीं मानत रहो, तो हम फोन कइके वहीं बताई दिहन। ठीक बाटे, चलो, चलो वहीं कइ दीत बाटे। लेकिन एक बात जान लियो बच्चा, तू दिन दिन झंखबो, दिन दिन पछताबो, और ना रतन का आंसू आई तो तू कह दियो। ई जौन प्यार मोहब्बत वाला भूत तोहरे सवार है ना, ई मात्र 10 दिन मा उतर जाए का है, और 10 दिन मा जब उतर जाए ना तो वह नून तेल लकड़ी याद आई, जुहावत जुहावत जिंदगी बीत जाई। टेंशन तो लियो ना। देखा था सीमा बाबूजी, सुनत हो? अरे बिटिया माइस नाक पूछ हमार काट लिहिस, काट लिहिस। जितना प्यार से मैंने पालन नहा ना, और जितनी शौक रही कि मैंने डॉक्टराइन बनाई दिई, ऊ शौक हमार सारा मट्टी मिलाई दिहिस, जानियो? ठीक है बच्चा, भोगो। कुल बान्हा तो रहबे किन, वही डेटवे पर यहाँ कह दी थे, इनके यहाँ कह दी थे भाई, यही आवें बारात लेके चला। कुल बान्हा है तो कटाई नहीं, अपन इज्जत तो हम गवाई नहीं। अब के जानते कहाँ कही थे भाई, वहाँ के बजाय यहाँ कह दिया भाई, ये वही। बप्पा, हम दुई रोटी में एक रोटी खाब, दुई धोती में एक धोती पहिरब। ठीक है, हमें पक्का महलात नाई चाही, हमें खाली केहू प्यार से रखे, हमें पेड़ तरे लइके रही तो हम रही लेबे, लेकिन हम बियाह वहीं करबे। बहुत देखेन अपने जिंदगिया महिया, जानियो, बहुत उमरिया हमार होई गए बाटे, बहुत हम देखेन। बिना पैसा के प्यार कई दिन चलत है, कई दिन प्यार चलत बाटे, बताओ? ये जहिया प्यार खत्म हुई ना, पेटे चूहा लोटी, वही दिन प्यार खत्म। तो बहिनी हो, ई रहा हमरे जिंदगी का असली कहानी, जानिउ। तो हमार कहै क मतलब है, भले तहार महतारी नाई है, मर गई बाटी, लेकिन तहार भौजाई जैसे कहे तैसे करो, अपने मन के कुछ ना करो। भाई भौजाई, महतारी बाप, बहिन बहनोई, ये केहू बुरा नाई चाहिए कि बुरा चाहे, जानिउ। तो जहाँ तहार भौजाई देखे सुने है, जहाँ तहार भाई देखे सुने है, वहाँ चुपाई मार के आँख मून के बियाह गवन कइ लियो। और प्यार मोहब्बत के भूत मात्र 4 दिन में उतरत है बहिनी, जानिउ। दूर के ढोल बहुत सुहावन लागत है, लेकिन जब लगा बाजे लागत है तो बहुत बेकार लागत है। आज वह पावे हमें मार ढारे, हम पाई उन्हें मार ढारी, जानिउ। नाई तो उनके बिना रह नाई पात रहन, पगलान जैसे रहन। समझियो? अब बाप महतारी के अपने एक बात नाई मानेन, जिद कइके बियाह वहीं किहेन, जहाँ चाहत रहेन। आज हम बढ़िया डॉक्टराइन हुई, जानी हुई, एसी कमरन सोवत रहेन। और जवन कह दियत रहेन, तवन हमरे दादा माई भेजत रहे वहाँ से, जानी। और बढ़िया घूमत रहेन, मॉल जात रहेन, पिक्चर देखे जात रहेन। अब आज ये कंडा पाथित है, लड़कन के जा सबकेरे बनाइ के खाना देइत है, सिलेंडर के पैसा नाई है कि गैस भराई लेई, जानी। ये कंडा झुरवाई कहिया, तब वही लगे चूल्ह जारी था। और जानत हू कैसे झुरवाइत है? सिलेंडर ना, ये खतम होइ गया बाटे, कम से कम 2 महीना भय खतम भय। ये चुल्हवा मा अगिया सुलगाई दीत है, वही के उपरा लकड़िया धइ दीत है, कंडवा धइ दीत है, सारा दिना सुखात है। तब वो सजवक जलाए के बनाइत है, सजवक बनाए हुए थे, तब फिर वही गांज देत है, सुखात है, तब वही लकड़ी कंडा से सवेरे खाना बनाइत है, जानो। तोहार भैया देखत है, एको रुपया कमाए न धमाए। तब कहती नहीं उनसे कमाए धमाए, बैठाए है हो। अरे हमार बहिनी, थोर कहित बाटे? का न कई दफा एही खातिर हमें मारिन हुई सोंटा लई लई के, जानियो, कि वो तो चाहत है हम घर से चला जाई। हम जौन कह पाई थे तौन हम करबे, लेकिन गलतिया उनहु क ना, उनहु कहइ भाई, हमरे जौन पहुँचाना तौन हम कह करित बाटे। हम जिद कइके अपने माई बाबू से बियाह किहेन ना। हाँ बहिनी, तब और का, जे जे बिटियन का हम देखित ह अपने मन का करी हैं, ते ते झंखत हईं, उनके झंखे नाई ओरात है। सुन लियो बहिनी। हम जवन नीक का लड़का देखेन ना, कहे नाहीं चाहत ना, पढ़े लिखे नाहीं है, लेकिन परदेस है, कमात है, वहाँ वो जगह जमीन खरीदिन, घर खरीदिन, गाँव में घर दुआर बनवाइन, अपने बहिन के घर बनवाइन, अपने भाई के घर बनवाए दिहे बाटे, दुकान कराए है कराना के, और वहाँ अपना कमात है भी, है कि तनी सकल सूरत ठीक नाहीं है, जानो, ऐसा है साँवर साँवर, और उमरिया तनी होई गया है 30-32 साल का। ऐ जा हमार बहिनी, सकल सूरत लइके चाटे का है? सकल सूरत से रोटी मिली, पेट में जाई, बताओ ई। अब कहे नाई चाही बहिनी, हमरे ही सहेली रही, हमरे साथे पढ़त रही, उनका बियाह उन्हीं कियां भवा, आज वह रानी बनी घूमत बाटी, और हम यही कानी बनी घूमी था, गोबर पाथी था। हमार मर्द 1 रुपया नाहीं कमात है कि 1 रुपया कमात होये, जानो। सास ससुर देवर जेठ ननद अपने अपने घरे होइ होइ गइन, सब लोग रानी बनी है, हम यहाँ कानी बनी है।